Hello. Hello. Uyu, tanang chikaya? Ha, ol chikana? Acha, ol chikana? Acha, acha, ne, ain senta ne mena, ne, esu horbor ge bina, ain senta ne, anja anja gua ko te hero kana. Mar, anja senta ne, mama, mar. Acha, acha, thik hai na. Ho, ho. Acha, acha, thik hai na, mar. Ko mare, sab kya na, dukh na. Acha, mar, thik hai na. Imina kamu jute ne. Gari kini kalau ne, cycle ko pahunchi tabla ne, es katra ne, edra salam jike, nam din gari no kana es kire. E, na ate tingu ke. Edra ni, ai ni, honi ke, honi nel kani, nika nika banta na kam de itna. Na, yo, atur sa hai. Ayo, atur sali na, jike no ni, ai har bani jata re, jata re, inde mage atu ne mene. Oh, inde dubli, chisa mage, ai. Na, dugli, anta jika hoyo kita bana, inta, inta na ni, angura atu ne. Oh, inde sen, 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 na. Wow, izin warin kan ba. Na do idi geya. Sarte? Iya, aku nen ba miter do anya meeting teke ba ba. Hah? Na do ama lage ge. Anya jai re lage ge. Ji tiri namker do nen ba. Jal kai tiri torang nen ba udub keting asarai mente jul na. Kintu nen ba ama tiri tona esu bugin ge. Kintu na do ama lage na ing do esu jibon jodi bai miya mente uru tene. Endo, nen rege jibon jodi dolang bai ente? Ente nen ba bhitere ge jibon jodi dolang bai geya, ondo na nen somoy re ondo banua. Nam nam teng bagaw chabaena, nimin marang gama re, nimin marang rimil re, nimin marang jete re, china chikiya. Inamente, jata re, jita tare nen bang udub kete, esu nala dapang keteng au kede, inamente. Esu parishram keteng au kede, jai re judi nen ba ko sab ker do ini do baina anya jodi. Inamente kuli joda ben tana, aben do aling jodi ben baine chi bana, ba do imin banil kete ben sab kede, imin artang daram kete ben sab kede. Abena jibon jodi geling baine torang. Na do nen baling sab kere do. Sarte? Sarte ge. Sarte aling jibon jodi ben baine? Iya. Aben baine do esu udu geling ade do. Bain geling na do nen baling sab keda, nen tiya kaji. Sarte? Iya, sarte ge. Endo bad re jokariya do kaben, mu karon idi ge kaben juti bekna bando na. Aben nu aling juti te. Sarte? Chorob na kedaling do. Is. Nimin bugin ben chorob kedaling, esu iya geling ada rena keda. Endo alinga mon jibon ko chika ben ika lekaling ada keda. Sarte enka ben? Sar tege, bugite ho. Sarte rena ling ada keda enka ge. Sarte ge aben do nimin bugin ben hapanum kina, ape okonpa ape hatu kodo? Ona ren Burusai. Burusai? Iya. Oho. Ape do? Ale do hane Kerketa buru japa. Hane Kerketa buru. Oh, Kerketa, nipa. Iya, ene enta abu na, ne, iya, ne, Chonda Bude ko metai de mendo. Iya. Ene en Chonda Bude japa ta, en Kerketa buru ko meta te, ene enta ale. Ale sena kanale, en akowa gele sena, ale do. Oh. Pura. Endo enta re kaling beta ben tana. Iya, torang kaben beta kaling geya, aling ho esu horbor kore ling taikena, torang kaben beta kaling geya, na kajil kar do aling ho paiti ko ojo taiken redo kaben beta kaling geya. Iya, ini kowa ge, ini ko derang gungung teko. Gungung teko? Iya. Oho. Inta kore mid din Ini do kumaing ge, en Joda bo do kumaing. Oh. Iya. Enka enka. Nipa do ama apa tako do chikan ko korkon takowa? Hah? Tarabo ge ko metai, inya apa do. Endo Tarabo? Iya. Oho. Iya, kumaing do enta Tarabo lekan okoy mendo minai ko men doko kajil ko kaji, enta ko kaling sen ba pura do. Iya, iya, musing jokoy aben nel lekaling, okoy cha aling, aben no leka ge lo ka tam. Enpa do pura kaling sen ba, ne musing enpa ling sen kena, china chi sim ko, china ko nam teya taikena, endo china ko bonga baya menteya, endo ina kore sim ko nam ling sen ken do, enta china koling sen beta lena. Iya, enta en rasi koling akaring ten, enta ling beta tabena. Oh. En jana ling enka no ling neli ten leka ling nel, ente kiya hure bina ling mente ne, anya juri hapanum tenang do ben alam inya. Okoya ko ja ikum kiya ba kowa. Iya, ina thik thik do, ka purum ke do chilikan jaiga re cha? Iya. Iya, na do ben nel urum ked linga na, enpa ling sena do na, rasi diyang kore torang ben tirna ling geya na do. Iya, en hura ko kiter ge rasi diyang do ling akaring ten. Acha, acha, thik mena, endo enka ge bujha karena, aling ho ojo horbor ge mena linga. Endo okonpa torang ben seno taikena? Iya, enpa geling seno taikena ona te. Enpa geben seno taikena? Iya. Oh. Na en inya juri hapanum teng senoa mente. Sarte? Iya. Oho, acha, acha, thik mena. Aling ho ne endo horbor geling seno tana, ente na kajil ka dam bajar paling sen kena, tinan uda teling senoa mente ona ling sajao ten. Endo ne ba mendo ling sabri kete, jam kete janta kora hapanum ko nam re den ba kore ling matu ko mente na ne, aben ling beta ke. Ja ho, aben kan lose to guyon koni nam ked ko mente ga. Iya. Esu rasa ge ben nelo tana. Rasa ge ling? Rasa ge ben nelo tana, data ko sama serma serma tan ben nelo tana, sir sir ten ge ben nelo. Aben no ge to, sir sir ten ben nelo tana bera. Sarte? Iya. Idu na rasa ling chikane, ma jata leka ling nelo tana ne, sabi. Kage, ma jata leka do ka ben nelo. Sarte? Sarte ge. Acha, acha, acha. Ina kaling ente school ling utai kena, endo school ling chikin bano torang miki ba kuling nyam leka kena chi ling yo jar leka kena mente na ne aling bai. Iya, endo mar ondo china ben uruna chi china, aling ya enpa ling senoa mente. Acha, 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 mar, endo enka ge bujha kara, mar. Iya, endo Sukurbar le hato, yan musing hujum, enta lang bepeta. Enta re bugilka bo jagara. Iya, acha, thik mena, endo Sukurbar ko bepeta ura. Iya. Acha, mar.